Fanana ye nianga be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de ga fanana ne ntema ga fanana ye nianga be, be, betila. Be, be, betila. Makwaya. Viokele. Ndimba de ga tome nanga ntela fanana ye nia. Ye nia. Dila ndimba de ga tome ne ntela fanana ye nianga be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de ga fanana ne ntema ga fanana ye nianga be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, kwa yeno onsono, kangwa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi eno, mono wa ntekolo eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu kia lumingu, twawizana, mpasi vo twamokenanga vava ntia nsanda. I dina vo, iluvene kiambote kwa yeno onsono, luta kutulanda, kwa yeno onsono lukwiza kutulanda kunima, kiambote kieno, lumbu kiambote kwa yeno onsono. Bana bena kala nkokela vo nkokela mbote, bana bena vo fuku kala mpe fuku wa mbote, bana bekutumona mpe mu nsiuka, nsiuka mbote, konso kwa ola okutulanda. Mono wa mwan'eno, i mono ndwayu, ngizidi kala kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Wauna kikilu, mono izolanga toma vovela, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, kina vo Kikongo i kiame, Kikongo kikilu. Mono yatoma kwiza sunzukila mpasi vo twavwatumuna kaka e nding'eto ya Kikongo. Ii, kiaku mbuta, Kikongo i kieto, i dina vo kifwete kala kiasunda, tufwete kio sunzulanga e ntangu zawonso. I dina vo, kiambote kieno, Mfumu Nzambi kakala yeno konso fulu vana lwina, o yeto mpe kwaku konso vana twina, o Mfumu Nzambi katulunda, i dina vo ngizidi diaka. Lwenda kutulanda muna YouTube, tuna mwamuna muna nkumbu ya Kikongo Talk Show, mu Facebook tunina mwamuna Malongi ma Kikongo, kanti e fulu kieto kiaki tubwanini mpasi muna mokena, tubokelelanga kio vana nsanda. Vantia nsanda kikilu tuvwandanga, mpasi vo twatoma vunda, twatoma mokena, i wauna kikilu. I dina vo, mu lumbu kia unu kikalanga mono mosi ko, nzenza kaka tukalanga yau, mpasi vo twavwatumuna e ndinga eto, mpasi twavovela mambu matadidi ma yeto a Kongo. Ii, ma yeto a Kongo kikilu, muna ndinga eto mpe ya Kikongo tumokenenanga mo. I dina vo, kina mono mosi ko, kanti mono, bila natinanga e moko kieto, mono kisunzulanga muntu ko, kanti vovo ivananga Mpasi vo, yani mosi kadisunzula kwani, oyeno, yo mono, twatoma kunzaya kikilu vava, kavove nkumbu ani, kavove zina liani, kavova kwe kevwandanga, vo tozola vo kavova mpe kanda liani, yani kakozaya kansi, vovo, kwa yani mosi, ivana mpasi vo kadisunzula, oyeno yo mono, twalanda kikilu, muna keba kwawonso. I dina vo, kiambote kiaku tata. Kiambote, Nengwa Masamba, kiambote kieno, yeno awonso luta kutulanda wau mu ntangwa yayi. Nkumbu ame Eduardo Lutete Caristo. Mono ngina ku nsi a Bélgica. Ngina va cidade imosi na tezo kia 10 quilómetros ye Bruxelles. Ose kwenda kuna Antwerpen, vava kati-kati. Então, i vava mvwandanga yo nkento yo wana. Mono i se dia wana, yawuta sambanu a wana, se matoko ye ndumba. Atekelo yau bezidi ku ntalu unu kiaki masika bena ko. E ndinga Kikongo, i ndinga mfunu kikilu. Oyeto twawutukila muna Kikongo, ntima fwa, ovo wilu, oyo monanga vo musi Kongo, kansi kavova ndinga Kikongo. Edio dikumpananga ntima mpasi. Alors, muna talele kwa yayi, twasidilu kwa mindele yayi internet, kingandi, yayiza bwa mu canal yayi, ya Papa Mpanzu kuna Londres, oyandi ovovanga, olonganga Kikongo. Yayangalala kikilu. Yambula o Nzambi kakala yandi. E ngindu zozo kizeye ko kana kwe katuka zau. Kansi ngindu za mbote. Ekuma, ndonga Akongo, tuka kuna Angola, te kwaku Mputu, te muna mawonso, muna musi Kongo, ke belendanga vova Kikongo ko, nsoni bemonanga. Owunu, tuzolele vo twavovela e diambu diodio dia nsoni za vova Kikongo. Ave e nsoni zozo ve zitukanga? Ovova e ndinga aku, nga ke diadi kala dia mpasi. Kansi oyeto Akongo, nsoni tumonanga. Wau unu, mbakamene kwa ngindu ya sa vo, yambula twavovela e nsoni zozo vana zitukanga, ye kuma tumwenanga e nsoni. Nengwa Masamba, vo wilu vo kiuvu una kiau, ntelamesa, unzenga, kansi mono yambula vo, vova wau, mayingi mama mfwete vova. Alors, e ndinga eto ya Kikongo i ndinga mfunu kikilu, konso una ntekele vova. Ndinga mfunu kikilu. Ovo tutadidi ku muna mambu ma Nzambi, i ndinga ntete e Biblia yasekulwa muna ndinga eto ya Kikongo. Ndinga ntete. Kizeye kana vo vena yaka ndinga zaka kuna Afrika. Kuna Afrika, ndinga eto ntete yasekululwa e Kikongo. Kikongo kiokio i kiakotesa e mambu ma Nzambi muna Afrika eto, oku nsi ya Saara. Então, kivovwanga kuna província norte de Angola. Mbanza Kongo, Uíge, ndambu ya Bengo, ovo Bengo kiawonso, províncias zozo zau tatu zivovanga ndinga Kikongo. Ndinga Kikongo ivovwanga muna nsi zitatu evo ziya. Ivovwanga kuna Angola, ivovwanga kuna Congo, kuna República Democrática do Congo, ivovwanga kuna República Popular do Congo, kuna Congo Brazza, ye ndambu a Gabão. Então, e ndinga yoyo ina ndinga imosi internacional. Wau, yeto tamona omu mbandu yayi, e ndinga ina vila. E ndinga ina vila. Konso una vavidila e latin, konso una vavidila e grec. Wau kadi, tata Dualu. Ingeta. Mpasi vo twakota muna diambu diodio oyantikidi kala vo, e Kikongo kieto kina vila. Mpasi twakota vovo, wau, muna ntu a diambu kikilu ditunete vava, tutavovela vo, aweyi tufwete vanga muna tanina e ndinga eto ya Kikongo. Aweyi tufwete vanga muna tanina e ndinga eto ya Kikongo mu nsungi yayi? Wau, muna ngeye, muna ngindu zaku, muna ngeye ozayidi, weyi kikilu oyeto, owan'eno, y'atekelo eno, weyi tufwete longokela Kikongo wau? Oyeno, luna vo mase meto, luzayidi kikilu e ndinga Kikongo, e ndinga luwutukidi, e ndinga lusansukidi, aweyi, yo mono kadi mpe mfwete vova kadi nzeye vova e Kikongo, aweyi tufwete vanga muna tanina e ndinga eto a Kikongo mpasi vo ke ividi ko? Vova kwa ngeye. Ina kwiza, i vovo yadi kwiza, i vovo nzolele vovela, i diambu diodio ditunete unu kiaki vava kutakanu lwa. E Kikongo kina vila, mvovele kala. Ndinga imosi internacional, ndinga imosi ivovwa muna nsi zayingi. Wau kina vila ekuma? Kuma i kiole ndendele o mona muna mvidilu a Kikongo: nsoni yo wonga. Nsoni yo wonga, e lekwa yo yau yole, ya tantu a ndinga Kikongo. Itavidisa e ndinga Kikongo. Nsoni muna nkia kuma? Tangidi okala, kuna norte de Angola yeto awonso, tuka Zaire, Uíge ye Bengo, tulenda vovo ndambu Malange, Kizeko, Kwanza Norte, vamos, ndambu Kwanza Norte, tuvovanga e ndinga Kikongo. Wau e Kikongo, yeto nkangu wowo, muna 1960, tulenda bakila, kayantika e mvita kuna Angola, twazaula, twatina, twayenda kuna nsi a kinzenza. Twayenda kuna República do Zaire, República do Congo, ntangu ayina, yayiza kituka República do Zaire, yayiza kituka República do Congo. Então, wau twalwaka kuna nsi yoyo, wantu twenda gwana yau bavwidi nsi au, nana vo akwa Kongo Central, tuvovanga ndinga imosi kansi tulenda vovo bantu bazolo kutuvengumuna. Katula muna direito ya Kikongo. Ma yau bakala ndinga, bena ndinga, o Lingala ina muito influente kuna República Democrática do Congo. Então, akwa Angola, twalwaka kina vo nzenza muna nsi zo, tayenela massa. Muna ano la 1961, 62, twalwakila kuna Kongo, a massa, em grupo, wantu ayingi. Então muna mavata mankaka, ke batuzola ko. Yandi luyalu lwakutuzolaka, kansi mavata mankaka ke batuzola ko. Então diakituka, muna condições twalwakila kuna República do Congo, condições mosi za ke zambote ko. Ke zambote ko, muntu konso zaulanga otinanga e nsi andi, ke kalanga condições zambote ko. Então tamonikanga vo, nga ke twavelela ko, nga ke tuzeye mambu ko, nga, nana vo ampangi zeto bavita ko kala, bateka ko kala kala. Bateka ko kala kala kuna República do Zaire, kuna República do Congo, muna ntangu ayina. Kansi, wau twalwaka muna massa, em grupo, ke twatoma zolakana beni ko. Então twakituka ne wantu mosi a luvezo, a lusakaneno. Kuna kwa yeto esi Ngola twalwaka, yantikidi omona e nsoni. Yantikidi omona e nsoni. Konso wakala kuna Kongo, ozeye, o mwisi Ngola, weka sakanena. Batuvana e nkumbu Muzombo, e puta Muzombo ke fingu ko. Um povo que existe no norte de Angola. Mas wau twalwakila muna condições za fraqueza, ke takala e poder ya ingi ko, yeto diamonikanga vo dia lusakaneno. Yo i lusakaneno lwantete, e nsoni zantete zo tumona. Então, mwisi Ngola, bosi kakala vo, konso vana kalweke, afwete swekama. Kalendi kudisunzula ko vo yandi mwisi Ngola kuma, wakala muntu a luvezo. Wakituka muntu a lusakaneno. E ndinga bavovanga yau, o yeto ke twalenda yo zaya ko kuna, wau lwaka kaka vo zayidi Lingala. Kadi, même akwetu ena twayenda gwana bavovanga Kikongo, vo luna vovana yandi vana fulu, olenda kugwa. Kansi vo lukala kaka vo mu nzila luwana ni vo fulu kuna sia ndonga, kalendi kuzola diaka ko e kuma nge Kikongo vovanga kia nsi au, kia yau. Wau tufwete tambulila vo, e Kikongo kieto kia norte de Angola, e Kikongo kina kiakala kuna Zaire, kuna Kongo Central, muna ntangu ayina. Wena e miaka mvovo ke mikwendanga betela ko, ke mivovakananga kumosi ko. Então diasonganga vo, a ndioyo muntu, ke weto ko, kwakaka tukidi. A i vana tamonekenanga vo tu esi Ngola. Vana tamonekenanga vo tu anzenza. A, vo una ye, kana konso diambu dino vangidi, na dia direito akuna yau kansi, ke bemona yo ko, parce que nge u nzenza. Tweza kota, kamosi ye mfulu, tukotele muna tutu kieto. Ke tazolanga dia kudisonga ko, e diodio diza guta nsoni, muna zingu kia konso ke lumbu. Muna zi escola twayenda tanga nge, uzakanaka vo mwisi Ngola, sia vo wavezuka, kana kuti nkia ngangu okala zau. Kansi bafwete kumona kaka vo lekwa kikondele muna nge, ku mwisi nsi ko, u nzenza. E dio diawonso diza kuvananga nsoni zayingi. Nsoni zayingi. Então, nsoni zankaka, yo i ponto a ntete, ponto a nzole, wonga. Ovovele ovo nsoni ye wonga, utavidisa e ndinga Kikongo. Wesiko meni lwaka vo, kiuvu kia kudidi, nengwa Masamba vo, aweyi tufwete vanga. Aya, ambula ntete katula e kuma yoyo, itavanga vo, e Kikongo kina vila. Wesiko, wesi lwaka muna mana mawonso ndenda kala mau, tulenda katwila nsoni zozo ye wonga wo. Ta wonga wa nzole, muna 75, e nsi eto Angola, yaku, twabaka e kimpwanza. Ata twayiza kwaku, twalwaka Ngola. Twalwaka kuna Ngola, tweza moneka vo, o luyalu lwabaka e nsi, luyalu kamona vo ke twesi Ngola ko. Tabokelelwa, konso nkumbu zila luzeye, Zairense, kingandi tu, e diodio diaka diatutula kuna nima. Ali ye nsoni twatuka zau kuna Kongo tabaza vulanga tu kuki. E nsoni zo zizidi kudama kwa wonga. Ale, kuna nsangu, kuna Luanda, twalwaka ya muna 76, 77. Avo ku ne ngolo ko, kulendi lenda vaika ko vavo, o nge u mwisi Norte. Yo vova e Kikongo. Kikongo tamonekenanga vo, bon, ke tusidi vova ma política ko kansi, UPA, FNLA, e lekwa ina yawonso banwanenanga. Então, e diodio diakeza kututula kuna nima. Yo ponto diakeza kututula kuna nima. Ya wonga. Então, wonga ye, oui, nsoni ye wonga, i lekwa yo yau yole, yatula e Kikongo kuna nima. Tavididi. Alors, e kivuka ku nengo masama ngevo, aweyi tuvanga muna muna tanina Kikongo, muna tanina Kikongo, parce que vovo kadiaka. Oui, kivena diambu dia mpasi ko. E tuvova akina vo Nzambi, tununu ni moyo, tununu ni zingu, tuna vava. I muna kuma kiokio, tata Makonde kwa, akala ona base ya malongi mama, yo papa Mpanzu kuna Londres. E lekwa ya mpila yo fwete kala yayingi. Lukutakanu twa mpila yo tufwete kala twayingi. Tudisonga, tuvaika, muna tutulu kieto kia mfulu. Tavova e Kikongo i ndinga eto, i yeto, yeto tufwete yo vova. Avo ke tuvovele yo ko yeto Kikongo, tuvovele kio ko Kikongo, vila kividi. Avo kividi e Kikongo, oyeto kividi. E wana eto bavidi. E mbandu ilanda kuna nima ya tekulu eto, ividi. Kikongo kikala kaka oyo tanina, oyo vova. Então, tufwete katula e nsoni yo wonga. Oyeto, comme solution tufwete baka, oyeto tuzeye kio vova Kikongo, tuteza kio vova, tufwete kio vova. Kondwa kwa lele kwa ya uzole, kondwa kwa nsoni, kondwa kwa wonga. Mina e mécanisme ina tulenda, fulu yankaka ina tulenda vovela Kikongo. Fulu weke vana vena ndonga wantu. Lendi vova nsoni ko, sa afirmar vo onge u Nkongo. E uzeye vova Kikongo. Ozuzi, encontro yayi yavita yo baka lumingu tavioka, lumingu tole tavioka. Ma lumingu lutawiza ne tata Mpanzu, kelenda kala kuma ku Itália yenda, longo yenda sompa. Longo, mwana yenda sompesa longo, mwana nkwezi yenda sompesa longo. Yenda fila kuna nzo a longo. Então, vana twavwanda, mbo vavo oyeto kina vo nge yakala wizidi sompa nkento Nkongo. Oyeto tukusompesa mwana nkento, twa Kongo. Então, tuvovela muna Kikongo. Akaka bayangalala. Akaka basaula diodio diambu. Yana bena bakini muna nsoni, yana bena muna wonga. Ke twawizana ko. Mas o munu, ya insistir até kuna nsuka. Kikongo kite vova. Fulu ne yaina ya longo, muna sompa longo, fuka ikalanga. Fuka ikalanga. Kwa fuka yoyo, e mpova zozo kizina ko muna ndinga zankaka. Muna Lingala kizina, una tusompeselanga eto Akongo, ke wau ko bevovelanga muna Lingala. Una tusompeselanga eto Akongo, ke wau ko tulenda vovela muna français. Muna italiano, muna konso ke ndinga ina kwa. Vena ye terminologia zetu tuzeye muna Kikongo. Então, o kizivovela onge ko muna fulu ya mpila yaina, i Kikongo kina kikuna vidingi. I Kikongo kividila ko vo tuka date kingandi Kikongo ke kavovele wo ko. Na, i kina wana vidi muna kete kete, muna kete kete, muna kete kete. Na lembi kudisonga vana fulu kina wantu, onge Nkongo. Vovele Kikongo, wantu bawa. Nana beke kuvisa ko kansi onge vovele kio. Yana bekala interessado, bekala luzolo lwa kugwa, si bagwa. Kila musuna kido zuzi na Itália. Era bakala kiese kia gwa, bakwiza kumfelicitar. Ah, tata nge, oui, zolele mama ma kisi nsi mo, oui, zolele. Yani, zolelanga vo, konso ke ntangwa tukutakene, tevova Kikongo. Si bakala yana ke bazeye kio ko. Kansi akaka yana bazeye kio, si basasila kwa akaka yana ke bazeye kio. Bon. E fulu yankaka tulenda vovela e Kikongo, i muna tufwa, ko muntu vo tufwa tuna twau, tuna leka nge sanzala, tuna leka nge zalala. Então muna fulu yaina diaka occasion ya mbote muna songa vo oyeto Akongo. Mumba vana diaka vena ye fu isadilwanga, fu yeto Akongo kaka. Ke ina muna nsi za, na ndinga zankaka ko. Fu yeto Akongo, una tuzikilanga mafwa meto, e una tudidilanga mvumbi eto, eto kaka tuzeye wo. Então vena ye maka mambu, ke tulendi mo vova muna français, ke tulendi mo vova mu Kingelezo, ke tulendi mo vova mu ndinga zankaka ko. Na Kikongo kaka tuna mo vova. E diodio si dafila, si davatumuna ndinga eto a Kikongo. Então, muna zinzo zeto, ya importante, muna zinzo zeto, wana tufuza utila muna nsi za kinzenza, ati kubalonga Kikongo. Aweyi tubalongela Kikongo, muna kubabaka kubavwandisa vana kiti, allez, eki nkombo, eki ngulu, kina, kina, kina. Na, e momo mawonso sim, kansi bafwete teka gwanga ntete e Kikongo kieto. Teka gwanga ntete vo tata yo ne ngwa muna nzo bevovanga e Kikongo, bafwete mokenenanga muna Kikongo. Mokenenanga muna Kikongo. Wana si bakala interessado muna gwa e ndinga ya papa yo mama. Mais e Kikongo kieto kitu kipili ko língua materna, c'est-à-dire, mwana ke wutukanga, i ndinga ntete yo ke gwanga muna nzo. Diodio diakasila vana lusadisu kuna kwa mbandu ina ilanda. Mono vovanga, ndinga ntete yazaya Kikongo. Aya, au tuka te, kina ayenda kuna sikola nanga mvu, nzika mvu 11 yakala miau. Kikongo kaka yavovanga, wasaenda kiansi kulongoka français kuna Kongo. Kikongo kaka yavovanga. Ntau Kikongo kio, kana kutumuna, último dia ya luzingu lwame, kisa kio vilakana ko. Na nzo yatuka kio, mama i ndinga yo kavovanga, sami i ndinga yo kavovanga. Na vata dina dia wonso kakala i ndinga yo kavovanga. Portanto, tufwete sisa lusadi, tufwete sisa e kieko kiokio kwa wana eto, tuwutanga ya tekulu eto. E diodio, e zozo i ponto zole mbwene, ye zavidisa e Kikongo, ye ponto antete, una muna lembi kio vidisa kikilu, toyantika kio vova. Yantika vova e Kikongo, ke tumwina kio nsoni ko, tumoni kio wonga ko. Tumoni wonga ko, ke tumwina nsoni ko, tuvova. Kansi fu ya vovela Kikongo, mwa munzo eto ntete, yo wana eto, i mumba fwete tuka ogwe Kikongo. Kuna kwa yeto kuba. Kuna kani kibevova kio ko, kuna kwa papa Mpanzu kuna Londres, malongi mambote mevanwa kuna ma ndinga Kikongo. Konso tata mina malongi mo mana, kuna ntwala, kusikisika banza, sim, nzila mbote ya diata. E longoka muna sikola. E longoka muna sikola. Onsidi wa mono, nzila ya ilu mpeni mpasi ya vova, ya zaisa wana me akala mbuta bena, zebu nanga bena en ligne, bena en ligne. Ko zaisa vo. Mama Kikongo tuvovele unu, lukala ligado. Mbenze vo nanga bena ligado. Portanto, i ponto zitu mbwene mono tuvovele. Nzeye ko kana vo diambu nsisidi, kana vo kiuvu dia kaona kia ungene mama Masamba. Kilendi vovanga kaka ko wana sia kituka kuntu kaka. Ingeta, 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 tutondele. Muna mvutu kikilu tomene kutuvana, mambu mole ovovele, mambu kikilu mamfunu. Mana mena vo tukatule nsoni, tukatule wonga. Wau vo kadi ndinga zankaka, vovoka zeto mavovokanga, yeto kani kaka Kongo, tumwenanga e ndinga eto Kikongo nsoni ye wonga, vo wawana kuti yo muntu ovovanga Kikongo, luzayanene kweno kanti mu nzila, vo mvovesa kaka wei. Yandi, muna ndinga za kinzenza kake kuvutwila dia muna kinsoni, se bavova vo Kikongo kevovanga musi vata. Idina vo, kwa mpangi zame, kwa baleke bame, kwa wana, kwa Singa nini mimi. Allô? Boka. Allô? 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 Ya, mavimpi kwa Nengwa Masamba, mavimpi mpe kwa nkuluntu Ndwalu, Eduardo, Karistu, ina mona ngumuri, natoma kunulanda, ekuma mambu mambu avo yeto matadidi vo mena vioka. Ntangwa kikilu tuvananga twalandanga, ekuma mambu matadidi yeto mosi. Kiuvu kio Nengwa Masamba kavene kwa mbuta, kwa nkuluntu Ndwalu vo. Nkuluntu tomene vana mpe mvutu za mbote, kansi o mono diaka diambu yadi kwiza kudikila, diambu nzolele vova vo. E Kikongo e ndinga eto, e fulu kikilu tufeti telamenanga muna mavata meto, muna nzo zeto, o nkento yakala. Ekuma vo nsoni omona muna vova e ndinga aku kuna lufwa, ovo kuna nkinzi, kansi o mu nzo aku, kevena muntu omwene mfunu ko. Isongele vo, oyeto wau tuna vo, oyeto atubokelwanga vo tandu kia lukau, tandu kia vana o lukau, tatula muna vo, geração sacrificado, porque nós fôramos sacrificados. Ekuma twayenda e fulu yawonso, twayenda vwanda, twayenda zingila, kuna tukalanga vo e ndinga eto, eto vanga dia ko, ekuma vita zayiza, e kingandi. Tandu yeto muna nzo wau tuna vo, nukala vo nkento yakala, nuna vwandanga muna nzo. Kani kutonga e nkento yakala, Lingala nuvovanga, ekuma wau nantu kavova vo geração sacrificado, génération sacrifiée. Ekuma ya ndinga nakulukila yo kala, ya ina nukala vo, kansi kuna kwa wana eto, vo mwana kusi ya dele dia, bosi nkambi dio kutoma vutukila. Kuna kwa wana, oyeno angudi. Feti yeno toma kalanga yo wana. Navovanga kwa Nengwa Masamba, kwa ngudi zawonso, kwa nkangu wa Kongo, zina kulanda. Konso vana fulu wa mukini. Kuma o ngudi, yandi nlongi ya ntete muna mwana, yandi ovananga o mwana e ntu. Yandi okalanga yo wana. O wana, numokenanga yau muna Kikongo. Kani kutonga e nkento yakala ndinga nkaka na mo, kansi kuna kwa wana, numokenanga yau Kikongo. Ekuma kuna kwa yeto, i mpasi, tuvanganga e ngolo. Kansi kuyantikila kuna kwa ngudi, yeto, kani yo se yo ngudi. O wana, tufeti mokenanga yau kuna Kikongo. Kani kuto yeno, nokila kweno, Lingala nuvovanga, kono ndinga nuvovanga. Kansi vo mwana kweno mokena yandi, numokenanga yandi muna Kikongo. Vava wau, okwele. Wau kwa nkuluntu diaka Ndwalu yadi kwiza vutuka. E nkuluntu Ndwalu, natoma vova, kansi e mambu ina monanga ina vo. Oyeto ke tudivanga victime, victime, twakala vo victime, meso yeto awanga ngolo, oyeto kwa nka Kongo dia Ntotila, yeto kwa katuna vo victime. Ya ndinga eto itali ina vilanga, kansi ya kweto, e kitu yeto, mpe diakani kuna Kongo dia Kati, diakani kuna Kongo Brazzaville. Kansi ke foti eto ko, ekuma amindele bazeye vo, wa bayiza kuna Afrique. O nkangu bayiza wana, nkangu wakala, nkangu asukuka, nkangu a Kongo. Amindele batomene ozavo, ayo nkangu. Quem foi sempre será. Wau nkangu, avo nkangu asukuka bakala. Una tukubavane kimfumu. Bosi diaka besadisa, besikidisa akuau. Amindele, tumwenanga vo nkangu a Kongo, kani kuna Kongo dia Fwa, kani kuna Kongo dia Ntotela, kani kuna Kongo dia Kati, nkangu alombe kimpwanza, nkangu a Kongo. Kani kututwele kuna Brazil, ovo ku Haiti. Amindele diadi dia bazedi. Kansi yeto Nkongo, tufeti kala kaka kisangi, ekuma yeto ke. Gialwa tugialwa. Giala bekutugialanga. Mambu mambu, gialwa tugialwanga kwa nkangu miankaka batuvanga muna ntoto mieto, tweza gialwa kwa wanza, kwa ntangu. Vo nkangu zolele giala, e diambu diantete ofete giala, kitukonde ni yau. Tumwenanga e ndinga tuina fuila. Nanga tuna monanga e ndinga ina viokanga yo Rusu, yo Ukrania. Ivova kwa yingi ko, ovova kwa yingi, nzoko nzoko, mbutu die mvovo, ina kunulanda, ntondele. Ingeta, tutondele mbuta Mayingi, muna kudikila e ngindu vava, iwo kikilu tuzolanga, na moko kieto kikina kaka kuko kiakanga. Allô? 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 Oui? Allô, tuna kugwa, kiambote kiaku. Allô? Mono? Kiambote kiaku. Mono Nti Munsende. Nuna kungwa? Ingeta, tuna kugwa. Tata Nti Munsende, tuna kugwa, vova kwaku. Mu retard ita kwiza lwaka, miniti miayingi mita luta, bosi kwiza lwaka. Ngiangalele muna mona tata, kilende nkumbu a tata Eduardo. Ingeta. Edi kaka nlomba, kadi ngita mona e sinale kena yambote ko, numvana nimero ame a telefone, twasinga mokena. Diambu ko, tata Mpanzu, bosike kumvana e nsinga aku mpasi vo lwabokana, lwamokena. Omo. Nanga tata Nti Munsende, keta toma kutuwa kiambote ko, keta toma kutuwa ko, kizeye ko keti lenda zenga wabokela diaka kadi ketuta toma kuwizana ko. Ingeta, i wuna nkele vova vo, mbuta Mayingi, okudikidi mpe diaka e ngindu zani. Kansi vana oyeno mpe amase, lukutuvovesanga kaka yeto angudi, yeto angudi, ovovo kikilu va yeto angudi mono mpe, dinda mafioti ndinda manga, kadi muna nzo, e salu kia yeto kweto angudi tutoma kalanga yo wana, kansi oyeno mpe mase, e salu kiokio kia yeto awole, ka yeto kaka ko, kia yeto awole kikilu, kwa yeto kutu twaiza vo ku nsi za mindele tukalanga. E salu kiokio ka kia mono kaka ngudi ko, kansi kia mono ngudi yo nge se. I dina vo, ovavana kikilu, o mono ngudi yo se mpe, vo se Kikongo kevovanga, vo Nkongo mpe, tuvanga e ngolo mpasi vo twalongesa mpe o wana e ndinga eto. Ka mafwidi kwani diambu ko. I dina vo, tuna kaka vava, tuna kwenda kaka o kunima ntangu eto vo, aweyi tufwete vanga muna tanina e ndinga eto a Kikongo mu nsungi yayi? Ntu a diambu kikilu tuta vovela ovava. I dina vo, tuvovele kala mayingi. Mambu mamole tata Dualu kavovelenge vo, tukatula e nsoni, tukatula e wonga. I wowo kikilu, mono Madia, mono ndwayo, yakatula kwame nsoni, yakatula kwame wonga, yaiza toma kudisunzula mu ndinga ya Kikongo. I dina vo, kani wantu awole, atatu, batadidi, ya matondo kaka, ye kansi twe ndinga eto ina vwatumuka kaka. I dina vo, kwa yeno mpe lukutulandanga, ke lumoningi nsoni ko, kwa yeno kikilu luna vo lwa Kongo. Luna vo muna Mbanza Kongo, kuna Uíge, kuna Cabinda, kuna Kongo dia Kati, ovo kuna Kongo dia RDC, kuna zunga kia Kongo dia Kati, kuna nsi a Congo Brazzaville, kuna Gabão, konso pano bakamene, nge una vo Mukongo. Tukatula kikilu e nsoni zazina, tukatula e wonga, kadi kiadi ye ntantu kikilu divananga, olwaka vana zunga kikilu kivovokanga e ndinga Kikongo, zunga kia yeto Akongo, kansi ndinga zankaka okwenda ko wana. Kimputulukezo kaka okwenda ko wana, Lingala kaka okwenda ko wana, Kifalansa kaka okwenda ko wana, e ndinga eto a Kikongo inafuka kikilu. I dina vo, twaiza toma sunzukila ovava, yeto Akongo, mpasi vo twavwatumuna e ndinga eto a Kikongo. I dina vo kwa ngeye uta kutulanda, nsatu una ya kwiza mokena yo mono Madia, muna ndinga eto a Kikongo, kumoni nsoni ko, masono meto mabokelela WhatsApp, ina vavana, bokela, vova vo mono mpe nzolele vo yamokena muna ndinga eto a Kikongo, mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga Kikongo. Ndinga Kikongo ina kwani bonso ndinga yawonso, bonso Kifalansa, bonso Kingelezo, bonso Kiputulukezo, bonso Kiitaliano, bonso ndinga zawonso za mindele, e Kikongo mpe mpila mosi kwani. I dina vo yeto Akongo, tutula kikilu e Kikongo va fulu kiantete. Mono i wuna kwame nzolanga toma vovela vo kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, kiaku mbuta. Kiaku mbuta, i dina vo, bambuta bavova vo songa nlembo, mbuta, i dina vo yeto tuzisonga nlembo eto muna ndinga Kikongo. Mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga eto. Mavimpi maku, ngwa nkazi Ndwadele da Silva. Kiambote kiaku. I dina vo, tata Dualu una vavana, muna Kikongo kadi Dualu, muna Mputulukezo bavovele Eduardo, muna Kikongo Ndwalu. I dina vo, yo tata Dualu tuna yani ovavana, tuta mokena mo mu ndinga eto ya Kikongo. Mavimpi maku mama Maria Nkenge, mavimpi maku kikilu konso vana wina. Tutondele kikilu muna mbwetete ututwikidi, tata, mbuta Ndwadele da Silva. I dina vo tuna kaka vava, o nima ntangu eto tuta kwenda. Wau, kwa nge tata Dualu, zayisa ntete nkangu awonsono wa yeto Akongo vo, oyeto kutu tuna vo ku nsi za kinzenza twina. Kansi ke tuta mona nsoni ko, tuta vova e Kikongo, wau kwa nkangu awonsono wa Kongo. Kita vovela kaka ko vo Kongo dia ku Ngola, kina vo yeto twa Kongo, twa zunga kia Ngola. Ke yeto kaka ko, kansi Nkongo yawonsono, konso vana kena, lundoloka, konso vana kena, Nkongo yani yawonsono. Oyeto tuta vova e Kikongo. Wau, oyau, nkia kuma kwani kikilu? Tukatula ntete nsoni yoyo ye wonga, nkia kuma, ovo. Kimwene ko mau masonamene vana. Mbuta Mayi kavovele vo kuna Mbanza Kongo unu, Lingala bevovanga, diambu dia nsoni. I mau momo kadi tuta vovela vo, unu kiaki okwenda lwaka, okwenda tukumuka e fulu, e Lingala dia kuma kwani vo, se dia nza ya mvimba. I ndinga kwani mpe ya yeto mpe kwani, o wantu a zunga kia Afrika, i ndinga eto kwani mpe, kansi konso muntu katula ntete ndinga ani o kuntwala, kadi ya wangala, e Lingala i diau. Kansi oyeto twabaka dio twatula dio vana fulu kiantete, ndinga zeto tuta tula vana fulu kia nima. I dina vo, tufwete vanga kikilu e ngolo mpasi twavutula e ndinga eto vana fulu kiantete. Wau, kiuvu kiame nkele vanganga vo, tata Dualu, nkia malongi ofwete vana kwa nkangu awonsono una vo wa Kongo dia Ntotela kansi ke bezolanga vova Kikongo ko? Nkia malongi olendi kubavana? Mvovo kwa nge wina, tata Dualu. Bon, ntondele, ntondele, nengwa Masamba. E longi ina kwani muna kiuvu kiame vo muna mputuluzi na mvene. E tuku dia mvidilwa Kikongo, ovele dokala, nsoni ye wonga. Na kwa wau tusidi wau kuna nsi a Ngola, parce que mono nzolele vovela ntete Ngola, makongo mau matatu tutangidi, ke talweke vana tezo kina tumina bunda e Kikongo. Wau tufwete vovela ntete Kikongo kia Ngola. E tezo kieto kia Ngola, e kuma kiantete kia nsoni, kiakatuka. Mase twavutuka kuna nsi eto. Ale kuma kia nzole mpe, kia wonga yovo unkuta, kiakatuka. Kuma wau kuna Ngola, ke vele taka muntu na kangama ko, kuma kia asa vo é du nord. E Kikongo kia Ntotela, kavovele vo, sangana tufwete sangana, ke vova kaka ko. Ingeta, i wau kikilu, tufwete sangana kikilu, tufwete kikana, ke vova kaka ko, i wau. Tufwete vanga, mvovo kwa nge kwani kikilu. E programa ya sangana ina. Muna ntu ame muna programa ya sangana, e makongo mau matatu ina. Kansi, tufwete teka bonga ntete ko ku nsi eto. Vo tukitukidi twa muntu mosi, Kikongo tukivovokele kia beni, tuna ye nkanda, vo tule sangana wantu yana, akwa Kongo dia Kati, bena déjà ye nkanda miasisa ki os belgas. O yeto kizeye ko kuna Ngola kana kuna ye nkanda miasonama muna ndinga Kikongo. Avo twayantikidi sangana yo yau, si twaminwa, si twavila. E ndinga Kikongo kieto vila i vila, e kiau tubaka. Matu fwete sadila ntete Kikongo kieto, twasa kio muna nkanda, twasoneka kio, i bosi tusinga kwenda sangana, tubokelesa lukutakanu lwa makongo mamatatu. Kasi nga vo i wau, kuna kwa mono, Kikongo kieto tufwete kio teka kubika ntete kia kwaku Ngola. Kia kwaku Ngola ntete, twakala ntete Kikongo kimosi kwaku Ngola. Bosi tusinga bokela lukutakanu, yevo Congresso ya ndinga Kikongo, ina isangisa Kikongo kia Ngola, Kikongo kia República Democrática do Congo, Kikongo kia Congo Popular, ni Kikongo kia Gabão. E yoyo é um plano futuro. Nga vo i wau, tufwete teka bongesa ntete Kikongo kieto kia ku Ngola. Bon, muna vova vo, eno akwa nengwa yeno luna ye mbebe yoyo, ye kiyekwa kio kia longa e Kikongo kuna kwa wana, oui, ludi, mono mpovele mpe kala kuna lubantiku. E kuma, a mindele kutu bebokelanga vo língua materna. O mwana ovovelanga muna ndinga ina ivova, ikigwanga kuna kwa ngwandi. Ina ivovanga ngwandi, mwana ina ketumbulwila. Ibokelwanga vo língua materna. Ke tuvovele ko vo yeno kaka luna ye mbebe yoyo, yeno na kiyekwa kiokio kia longa o wana ko, eto kala mpe, oui. Tuna kweto ye kiyekwa kiokio, mbebe yoyo. Kansi, o mwana omokenanga kwayingi yo ngwandi. Ozinganga kwayingi yo ngwandi. Ovovananga kwayingi yo ngwandi. A mindele kutu, yandi bebokelanga vo língua materna. Ndinga a ngudi. Ndinga a ngudi. Donc, e Kikongo kieto yeto, ina ndi língua materna. Mono mvovanga, mpovele wo kala, kia ndinga ntete yavova muna luzingu lwame lwawonso, Kikongo. Te yalwaka na âge de 10 anos, bosi yayenda kuna República Democrática do Congo, yakota escola, yantika longoka francês. Kikongo i ndinga. E Kikongo kiokio kwe yawila kio, muna nzo a ngw'ame, muna nzo a s'ame, vana vata diame. Tanto, é com muita razão, mama Masamba, kumoni dio dia ruvwezo ko, yeno angudi zeto, yeno lufwete kala, vo wili vo yeto ana makala tulenda longe, yeto mase tulenda longe Kikongo muna tezo kia 30, o yeno 70 luna lwau. Nge ngudi, nge okutuyemeka, nge okutudikila, nge okutusukula, nge okutuvanga mawonso, mo mana mawonso ovanga, nge unamuvova muna Kikongo. Mwana unagwa. Mwana unagwa. Nge. Donc, mama Nkenge kavovele. Mama Nkenge kavovele ludi kikilu kadi oku Ngola, o masono ma Kikongo kwa nkatu. Mama Nkenge kavovele oku Ngola, masono ma Kikongo kwa nkatu. Kondwa kwa masono, malenda kwani kala, kansi ke mena ni mpila mosi kuna Congo Democrática, kuna kwakala ye misoniki. Aki Batukenza, Batukenza quelque chose comme ça, wasoneka kwayingi muna Kikongo. Awo yeto takala mpi wantu asi Ngola basonekanga kuna muna Kikongo, nkumbu eki vilakene ko vo. Tezo kia tata Makonde ko tusisile nani kiaki, malongi mama, yani soneka kasoneka. Kele kasoneka ko, nge todi mugwana ko. Então, yeto tuvovanga Kikongo, tufwete soneka. Tufwete soneka, nda tuma lunde Kikongo, yo saula kio kwa wantu nkaka, kwa mbandu ilandanga. Tufwete sonekanga. Una vova kaka mbazi mbazi vo kina diako, una bamu fulu kiaku, vava fulu kia kingine, kivena ka muntu vovela vo. Kansi vo si luzi digwana e papela tina soneka, a, vavo ani kasoneka, vavo ani kasoneka. I muna diodio, projet ngina yau ya soneka, o sosokesa e mvovo mia Kikongo. Tumi sa muna nkanda. Bon, vo tuvovele vo, par exemple, tezo ndina bonga vo, nona ndina bonga vo, vena mvovo miayingi, misonekenwa kumosi, kansi e ntangilu ke ina kumosi. Vo tuvovele vo mvula ye mvula. Mvula isonga kisaka, lulendo. Mvula. Kansi evo mvula, e chuva. Então, muna sosokesa mia mpila mosi ni miomio, tufwete vwanda twasoneka. Tufwete vwanda twasonekanga. E masono na Ngola, bon, kikwikidi ko vo mena kikilu mayingi tezo kia kuna, kana kutu kuna Congo Brazzaville. A Français baviokela ko, nanga basisa, kansi ke basisa ni mpila mosi kuna Congo dia Kati ko. Moko kuna mono nzeye, mono mpovele wo kala kuna yatiku, yatika escola primária, mu Kikongo twalongelwanga. Ti muna troisième primaire, Kikongo twalongokanga. Aula twakala yau ya Kikongo, malongi ma Kikongo. Nkanda mosi twatanga gramática ya Kikongo. Après, vana ndambu a gramática yoyo, vena ye savu, savu ye vo ingana. Yasonama muna nkanda, twatanga, twatanga. O yau kuna Congo Democrática bena kuna ntwala muna diambu dia Kikongo. Mas o yeto, mu tezo kiaki twina, kilendi tambulwila ko vo twenda bundana yo yau, senão osi be kutuvidisa, osi be kutumina. Teka sadila ntete kiaki Kikongo tuna kiau, mama mawonso tuna mau, mpila yayi tutavangila, tuta sadila ntete muna mpila yayi. Wa ikala vo vatu mukini, yele kuna ntwala, oluyalu tuzayidi. Então, tulenda so bokelesa lukutakanu lwa Makongo mawonso bevovanga Kikongo. Avo i wau, muna mpila mono na mbona ame, ngati fwete teka sala kweto ntete, yeto yeto. Nzeye ko kana vena diaka e kiuvu kina kiankaka kisidi. Wau, o mvovo kwa ngeye ngwa Masamba. Ingeta, tutondele kikilu muna mpova zaku. Tutatoma bakisa kikilu, kadi diambu kikilu tutoma kwiza vwandilanga vava, muna mokena mama matadidi kikilu meto, ma yeto a Kongo. Wau, e diambu dimosi diaka ntoma mwenanga vo, mwa mu singa mieto tuvovelanga vo mu Facebook, mu, ingeta, ntondele kadi mbuta mayingi, o ngudi olonganga ntete, ingeta, ntondele wo. Wantu ayingi bevovanga vo, mono vo kina vo i mwisi Wizi, ku ndambu a Mbembe ngina, vo nza vova vo, e Kikongo kia yeto a Mbembe kiambote kina. Okwenda ku esi Makela diaka bavovele, o, e kieto i kisundidi. Olwaka ku Ndamba, Ndamba mpe kivovele vo, e kieto i kisundidi. Olwaka diau ku Soyo, Soyo vo, e kieto i kiambote. Olwaka ku Mbanza Kongo, e kieto i kiambote. Wau e mvita zozo tukalanga zau vo, zavova vo, e kiame Kikongo kisundidi, e kiakina ke kiambote ko, e kiakina ka bazeye soneka ko, ka bazeye vova ko. Mu kuma kia nki bevangilanga wo? Aweyi tufwete vanga, mpasi vo twakatula e nkindu yoyo, twatula muna ntu mieto vo, e Kikongo kimosi kwani kaka kina, kansi e mpila yavovela, swaswani ikalanga. E diambu disundidi vo, o mwisi Ndamba utavova, o mono mwisi Mbembe, ngita toma kumbakisa, ngita toma kuwa mana keta vova. Wau weyi tufwete vanga mpasi twakatula e ngindu mio mia mvita, kadi mfwete vovela mia mvita, beta nwanina muna kuma kia Kikongo? Kikongo kimosi, kansi mpila zavovela, mpila nswaswani zikalanga, mpila mosi kwani mpe e ndinga za mindele. Oku Ngola Kimputulukezo bevovanga, oku Portugal Kimputulukezo bevovanga, oku Brazil Kimputulukezo kevovanga, ye nsi zankaka mpe zayingi zivovanga e Kimputulukezo. Kansi e mpila eto a vovela ke ifwanananga. Wau e kuma, kuna yeto a Kikongo wau, bazolele kaka vo, e Kikongo eki i kisundidi, eki ke kina kiambote ko. Weyi tufwete vanga, i nkia malongi fwete vana mpasi vo twavuvika kikilu e ngindu mieto va fulu kimosi? Mvovo kwa ngeye. Bon, e diodio mpovele dio kala kuna yatiku, dia sa vo, konso ke muntu kemona vo Kikongo kiandi kisundidi o wete. Eyo diaka barreira. Eyo diaka nkakidi kisu muna vova e Kikongo. Nkaki kikilu muna vova e Kikongo. Tulendi kwenda kuna ntwala ko muna mpila yoyo. Konso ke muntu akevova Kikongo kiandi kina kazaidi, konso ovovelanga mono. Kilendi kala ye nsoni ye ngati wonga sako vo, o mama Masamba, ke yani kevovelanga mono ke wau. Na yovo papa Mpanzu, yani kevovelanga mono ke wau ko. Nkatu, o tuna kwizana kaka, e kiokio i passo kuna ntwala. O tulenda kaka kwizana muna Kikongo kieto, e yoyo i passo kuna ntwala. E yoyo i passo kuna ntwala. Katula kwani mu masavo, e yoyo i barreira yo tute vencer, i barreira yo tute zomboka. I nkaki wo tute zomboka. Ka savo, o ningandi kevova Kikongo kiambote ko. Kevena kwani Kikongo kiambote ko, tawonso Kikongo kieto. Kikongo kwandi kaka. Kevena kwani kina kisundidi kina kia muntu nkaka ko, nkatu. Konso una tuka vova ko ngeye ngwa, français yetu ka ku Belgique, mpila nkaka. Vo ulweke kuna Suisse, mpila nkaka. Vo wele kuna Canada, mpila nkaka. Mas yawonso yo ibokilwanga français. Vo basilu vana, vovana bevovana yo kwizana. E diodio muna primeira fase, i wo tufwete tambulwila e Kikongo kietu. Tufwete kio tambulwila muna mpila variante zina, pronúncia zina diferente. Kansi vo Kikongo, Kikongo kaka tuvovana yo kwizana. Avo ke tuwizanene ko, mpila nkaka. Kansi vo tuna kwizana kwetu muna Kikongo, então, e Kikongo kietu kina kaka kimosi. Kansi ka o muntu te ka tulomba vo tufwete kala kumosi e Kikongo kia Kongo. Kwa kuna bosi kuna saki saki problema. Parce que yau mpe bena mpila au ina bevovelanga. Konso una ntekele vova, bosi bekutumina. Oyau ndonga déjà bena e Kikongo kina déjà muna nkanda, bosi bekutu obrigar tavovela konso una masona mena muna nkanda miau. Muna mpila yoyo yetu vila tuvila. Muna lembi vila, teka sala nti Kikongo kietu, tavovela nti Kikongo kietu, ya kwa ku Ngola. Teka kio vovela nti kwa ku Ngola. I bosi tusinga e fase ilanda, tala aweyi tufwete kio sonekena. Dia vova diaka vena problema ya nkaka, ya nsonekena a Kikongo. Alfabetização. ABD ya Kikongo. Okelelwanga ABD ya Kikongo. E ABD yoyo, tufwete yo vanga, tufwete yo trabalhar, tufwete yo estruturar. ABD yoyo. Na vo ke tuvangidi yo ko, e tuna bundana na esi Kongo, bena déjà ye ABD ye mambu mankaka kuna ntwala, bosi tuvila. Tanto, kizeye ko kana vo ndendele o vutula mvutu muna kiuvu kio, kansi mono ngina insistir o vova vo, e Kikongo kietu kia Ngola kimosi kwandi. Tuvunana kwetu ko, kimosi kwandi. Kevena kwani Kikongo kina kiviokele Kikongo kia nkaka ko. Kevena kwani Kikongo kiviokele Kikongo kia, por exemplo, nkwa Mbanza kalendi vova ko vo, e Kikongo kiani kisundidi kia nkwa Soyo, nkatu. O nkwa Soyo mpe kalendi vova ko vo Kikongo kiani kisundidi e kia Damba, nkatu. O nkwa Damba kalendi vova ko vo Kikongo kiani kisundidi kia Makela, nkatu. E tawonso, vo tuvovana kaka tawizana, e Kikongo kwandi wuna. Tanto, e mvutu i yo vova ngene ngwa Maria. Vova wizana, vo tuvovana kaka tuwizanene, dia matondo, dia mbote kwani. Ntangw'eto kikilu ilwaka kwani kunsuka, o ku mfokolelo, mpasi vo twafokola kweto, mpasi twafokola kweto, keti mvovo a nsuka una wau muna nkangu awonso una beta kutulanda, ye bana bekwiza kutulanda o kunima, mvovo a nsuka mpasi vo twafokola kweto muna moko kieto kia lumbu kia unu. Mvovo kwa nge wena. O mvovo a nsuka, ntudi matondo d'abord kwa yeno a organizar nge malongi mama. Tuka ngene ngwa Maria Masamba, tuka tata Mpanzu Salomão, luna sala salu kimosi kia mfunu. E tawonso twaginula kweto, tuginulanga kwani vo Kikongo tevova. Tuzeye wo kwani vo Kikongo tevova. Kansi muna vanga marcar primeiro passo, a yeno. Então, muna diodio, nimvutuludi o matondo. Tuka nlongi yeno, yeno nwakala yani, tata Makonde. Konso kuna kena, o Nzambi kantambula. Nzambi kansadisa. Konso muntu zolele moka na yame, kaviokela kuna nzila ya tata Mpanzu. Oui, tata Mpanzu, yani mbwene, yani coordenador ya programa yayi. Avo direto kazolele kuna kwa mono, ndenda kusisa mpe número ma telefone, ni wo bene tata Mpanzu kafwete yo sia muna nsinga, parce que ngwilu kala muntu mosi lombele contact direct yo mono, então katambula kuna kwa tata Mpanzu. Oui, tata Mpanzu yandi ina kumvana, ina kutusia muna linha yo yani ndio muntu. Kizeye ko kana kweke zingilanga. Quanto a mono, en tout cas, ngina yeno kintwadi, konso dina luvava, yovo konso ke tema ina luzolele vovela, ntwadi a mambu mana luzolele singa vovela na ntwala, lunzayisa, vo ndenda kota yovo participar yovo vova muna tema yoyo, nkala wakubama, sia vova. Muna unu, mais uma vez, ntondele. Yambula Nzambi kayambula ko e ndinga eto yavila, parce que i ndinga ya ntete yasekula Bible. Wavuta minkwikizi, kuna wani Nkongo, no vuva kwa minkwikizi. Wanu vuni. Wanu vuni. Então, i ndinga ntete yo yasekula Bible. Twazola ke, twalembi kio zola, en tout cas, a mindele salu basala muna sekula ndinga zau muna ndinga eto ya Kikongo. Eto salu ko, ke tuveni kio diata kwa tubake muna malu, kwa kati, salu kio kieto, kio vutukini. Wau, vena ye mavula, vena ye masikola, muna tulenda mwena, muna tulenda wana nkanda mina miasonama muna ndinga Kikongo. Muna mavula, muna makala missionário. Muna vula dia Mbanza Kongo, muna vula dia Damba, kuna vula Kizeko, kuna Kibokolo, tata Makonde kwa, kuna Katangila, muna ntakuli kuzaya. Então, muna mavula mo mawonso, nlenda baka e nkanda mina mibasisa, amindele Mputulukezo. Nanga ke bazolanga sunzula kwa yeto, a, tuvwidi ndinga ko. Kansi, bilenda moneka wa. Bon, kuna Kongo mpe tuna ye mavula mayingi, mana malenda kala e nkanda miomio. Kansi ntangu ke yafwene ko muna miteka, muna mio sosa. Sina kuna kwa yeto, nzimbu mikutudia. Nzimbu zayingi mikutudia. Mazi miumbi Angola, kunele mikondo baka muna lembwa muna wonso. Tantu Kizeko, vo wilu vo wedi diaka ndina vo vacances penal, momo i nkedi mamu. Na vo munu kiaki unu, unu kiaki unu, matondo, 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 ya kuna kwa yeno lutuwilu mpe. Avo wilu vo diambu dina ke tuvovele ko, vo diambu dina kivovele ko, bon, kiazaya ko, kia wonso kizeye kio ko. Kansi onge vo zeye diambu dina kivovele ko, então, singa kumbokela através ya Papa Mpanzu, mpasi wazayisa wa, tata Luteti kina kavova, edi kavova, ke dina mu nzila ko muna Kikongo kieto. Ta mono, sia longoka mpe, sia tomesa, sia sekula dio. Inge, mfiaukidi kikilu. Mono mpe ntomene tonda kwayingi, mfiaukidi muna tambudila e mbokelo eto, wiza mokena yo mono mwana ku Madia. I dina vo, mfiaukidi kikilu kwayingi, ntondele mpe kwayingi kwa tata Mpanzu wamvana e fulu kiaki mpasi vo mono yakala ntwadisi a nsinga eto wau, a moko kieto vana nsanda, vava vatuvwandilanga, kedi vovele ko vo, mono i ntomene zaya e Kikongo kiawonsono. Mono mpe longoka kwame ilongokanga, kizayidi kwame Kikongo kiawonsono ko. I dina vo, kwa ngeye mpe, mpangi ame, konso vana wina, kumoni nsoni ko, vo olenda mpe sala e salu kia mpila yayi, kumoni nsoni ko, vanganga kio, mpasi vo vavwa tumonanga kaka e ndinga eto na fulu yawonsono. Kadi vo yeto tuvwidi e ndinga eto, tuta mona e nsoni, tuta swama, e ndinga eto mpe ita fuka. I dina vo mvutudi kikilu e funda dia matondo kwa ndonga yawonsono ikele yeto kintwadi. O mu nsinga wau, i kwa ndonga yawonsono mpe isinga kwiza kututala o kunima, ka bakele kintwadi yo yeto ko omu mu lokola kiaki. Kansi bana besinga kwiza kota o kunima, batutala, iluvene mpe matondo meno, muna wola luvana vo, mpasi lwalanda o moko kieto. I dina vo, tuvutudi mpe diaka e funda dia matondo kwa Mfumu Nzambi, kadi yani utuvene nswa, utuvene o mwela, utuvene o vimpi wambote mpasi vo twakala mu lumbu kia unu, twamokena mu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, vo Nzambi okutuvana diaka o mwela, okutuvana diaka o vimpi wambote, muna lumingu luta kwiza, bosi tukwiza diaka mpasi tuza mokenena diaka mambu matadidi kaka ma yeto Akongo. Ke luvovi ko, ah, mambu mamosi kwandi kaka ndeti bekwizanga mau mafwanana. Kadi vo ka tuvovele mo ko, kwei, dia nkia mambu diaka tuvovele? Ke tukwiza vovelanga mambu ma zonza ko vava, ke tukwiza vovelanga mambu matadidi e zingu ya wantu ko, kansi mambu matadidi e kinkulu ya yeto Akongo, ye ndinga eto ya yeto Akongo. Nge vo tomene zaya e kinkulu kia Kongo, bokela, vova vo nzolele mpe mono ngiza songesa mpe mana mono nzayidi muna ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, e nsinga i wau wowo lubokelanga, lusonekanga mpasi vo, vo diambu mpe mwene vo vava ke ditomene vovoka ko, na papa Dualu kavovele vo, ke ditomene vovoka ko vava, lusonekanga, lubokelanga vo, ova, ana lwadi vangila, ana luvangila, lutuvana mpe e ngindu. Wau wowo tufwete sadila, o nlembo mosi ke utetanga nguba ko. Kansi nlembo mimiole vo miayingi, e nguba tetoka zitoma tetoka. I dina vo, lwiza twasadila e kintwadi, lutulanda muna YouTube, twinina muna nkumbu a Kikongo Talk Show, mu Facebook twinina muna nkumbu a Malongi ma Kikongo. Wantu mpe bana bazolele longoka e Kikongo, lubokela kaka, luvova vo mono Kikongo nzolele longoka, bosi lumokena yo tata Mpanzu mpasi vo lwalongokanga e Kikongo. I dina vo, tufokwele kweto, mu lumbu kisinga kwiza, bosi tukwiza diaka vo Mfumu Nzambi okutuvana diaka e ngolo. I dina vo, yoyo lutoma sala. E kietu kietu, yangani yangani. Ka wau ko? I wau. Bongele meso, mwene. Zibudi matu, uwidi. Ikonzo dieno.